Koj puas tau yog tus ntseeg tag, hu koj lub sab, tas Yexus lub tuag theej koj. Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua. Hnub no kuv coj peb los kawm Vajtswv txoj lus lossis peb yuav los mus kawm txog lub neej ntawm ib tug ntseeg Vajtswv. Tej zaum nej yuav nug hais tias, yog vim li cas peb cov ntseeg thiaj li tsis kheev hlob? Lossis muaj ntau zaug thaum peb mus nug cov ntseeg hais tias, cov ntseeg, koj paub Vajtswv zoo li cas? Koj ntseeg Vajtswv zoo li cas? Peb li teeb meem, cov ntseeg tsis tshua paub tias Vajtswv zoo li cas. Muaj ntau zaug peb los ntseeg Vajtswv vim peb lawb dab xwb. Peb los ntseeg Vajtswv vim peb xav kom dim ntawm kev ua dab tauj dab qhev. Tiam sis koj puas ruaj siab tias yog hnub no Tswv Yexus rov qab los, es koj yuav nrog Vajtswv nyob los koj yuav tsis nrog Vajtswv nyob? Yog vim li cas es peb thiaj los ntseeg Vajtswv? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv coj peb los kawm ib zaj uas hais ntsig txog tsib tug ntiv tes, lossis lub neej ntawm tsib tug ntiv tes. Yog vim li cas thiaj li hais txog tsib tug ntiv tes? Qhov ntawd yog qhov uas qhia kom peb cim tau yuav yooj yim hais tias lub neej ntseeg Vajtswv muaj tsib theem ua ke. Lub neej ntseeg Vajtswv muaj tsib theem ua ke. Koj yog ib tug ntseeg lawm, koj yog ib tug ntseeg lawm, koj yuav tsum tau paub thiab ntseeg tsib theem no kom tag. Lossis yog koj kawm tsib yam no tag lawm, yuav pab kom koj txoj kev ntseeg ntawd loj hlob thiab paub Vajtswv heev zuj zus mus lawm yav tom ntej. Thiab tsis tas li ntawd, yuav pab kom koj ruaj siab rau txoj kev dim tiag tiag li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm tej theem no yuav qhia kom yus paub Vajtswv ua ib qeb zuj zus tuaj mus. Yog koj kawm li no na, yuav pab kom peb, lossis yuav pab kom koj na, muaj kev ntseeg ruaj khov, thiab koj yuav coj mus qhia rau lwm tus. Yog ib yam uas yooj yim rau kev qhia peb cov uas yog cov coj, peb cov uas yog cov uas qhia rau pawg ntseeg. Niaj hnub nim no cov ntseeg ntau tus uas los ntseeg Vajtswv lawm, lawv tsis paub hais tias lawv lub neej uas ntseeg zoo li cas. Lawv puas paub Vajtswv meej? Lawv puas ruaj siab rau txoj kev dim tiag tiag? Lawv los ntseeg es lawv puas ruaj siab hais tias lawv tau txoj kev dim lawm los tseem tsis tau tau? Lawv tseem yuav tau tos mus hov ntev lawv mam li tau txais txoj sia? Muaj ib txhia ntseeg hais tias yus ntseeg lees yuav tus Tswv Yexus hnub no, yuav tau txoj sia mus ib txhis lawm. Muaj ib txhia kuj tseem ho ntseeg hais tias lees yuav Tswv Yexus hnub no tseem yuav tau tos, yus tseem tsis tau tau, tseem yuav tsum tau tos txog hnub kawg saib yus puas yuav tau, lossis thaum kawg saib Vajtswv hais li cas. Yog Vajtswv hais tias tau ces yus mam li tau, yog Vajtswv hais tias tsis tau ces kuj tsis tau. Vim yus yeej tsis paub hais tias yus txoj kev ua zoo uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no zoo puas tau txaus. Vim yus tseem pheej yuam kev ua txhaum, ces yog hnub ntawd Vajtswv hais tias koj tau ces yus thiaj li mam tau. Tiam sis yog Vajtswv hais tias koj tsis tau ces yeej tsis tau li. Tsis tas li ntawd, muaj ib txhia yeej tseem ntseeg hais tias yus yuav tsum ua zoo zoo kawg nkaus li mus pauv txoj kev dim. Yog yus ua tsis tau zoo, Vajtswv tsis kam muab txoj kev dim rau yus. Efexaus tshooj 2 nqe 8, phau uas txhais ntawm teb chaws Amelikas los thiaj li hais li no hais tias, Vajtswv tus uas hlub nej nws caw nej dim, twb yog vim nej ntseeg qhov uas nej dim ntawd, tsis yog vim nej ua hauj lwm zoo, tiam sis yog Vajtswv cia li pub dawb rau nej xwb. Ntawm Vajtswv txoj lus nqe no, kwv tij neej tsa sawv daws, muaj ib txhia xib fwb no na, muaj ib txhia kuj txhais nqe no, txhais nqe Vajtswv txoj lus qhov no hais tias yus ua zoo kom kawg nkaus txog hnub uas yus tuag ntawd. Ua zoo kom kawg nkaus txog hnub uas yus tuag ntawd, saib yus ua tau ntau npaum li cas. Peb ua peb txoj kev zoo saib tau ntau npaum li cas. Xws li piv xam tau hais tias yus ua kawg nkaus yus lub zog es txog hnub yus tuag lawm na, piv xam tias tau 60 percent ces yus tuag lawm. Vajtswv txoj kev hlub uas ntawm nqe 8 qhov no muaj ib txhia os, mas lawv thiaj li txhais tias yog ntawd Vajtswv txoj kev hlub uas nws pub dawb yog 40 feem pua, coj los ntxiv rau yus li 60 feem pua, ces huv si xam ua 100 feem pua, ces yus thiaj li nkag tau rau hauv Vajtswv lub teb chaws. Es qhov no yog lub ntsiab lus ntawm Efexaus tshooj 2 nqe 8, muaj ib txhia kuj piav zoo li no, muaj ib txhia kuj qhia li no, tiam sis kwv tij neej tsa sawv daws, yog li ntawd tseeb tiag lub ntsiab lus ntawm Efexaus tshooj 2 nqe 8 yog zoo li cas tiag? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hauv phau tsib tug ntiv tes uas peb sam sim yuav kawm ua ke qhov no, yuav maj mam thiaj li qhia rau peb paub hais tias tseeb tiag zoo li cas, Vajtswv yog tus uas zoo li cas, yuav qhia kom peb paub Vajtswv ua ntu zuj zus. Yuav qhia kom peb paub Vajtswv ua ntu zuj zus tuaj, thiab maj mam qhia kom peb tso siab rau Vajtswv. Txawm yog peb yeej paub hais tias Vajtswv yog tus uas zoo li cas lawm, tiam sis coob leej na lawv tseem tsis tau ruaj siab, lawv tseem tsis tau ruaj siab raws li peb hais los. Tseeb tiag Vajtswv yog tus uas zoo li cas, lawv tseem tsis tau paub tias Vajtswv yog tus uas zoo li cas li, lossis tsis tau ruaj siab li. Koj sim mus nug cov ntseeg seb, cov ntseeg uas niaj hnub tuaj church, koj sim nug lawv seb lawv paub Vajtswv zoo li cas. Ib txhia paub Vajtswv zoo, ib txhia tias, xyov los peb lam los lawv dab xwb, es peb yeej tsis paub hais tias qhov tseeb tiag yog li cas. Kwv tij neej tsa sawv daws, dhau ntawd ne, peb tseem yuav kawm hais ntxiv txog qhov uas tib neeg ho zoo li cas. Peb puas ruaj siab tias peb zoo li cas? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb tib neeg puas muaj ib qho uas yuav zoo thiab? Raws li Vajtswv txoj lus uas tau hais tias peb txhua tus puav leej yog neeg txhaum, thiab Vajtswv txoj lus no na ntawm Loos tshooj 3 nqe 23 tias yeej qhia hais tias, rau qhov txhua tus puav leej ua txhaum thiab tu ncua Vajtswv lub tshwj chim lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, qhov no thiaj li qhia rau peb paub hais tias tib neeg txhua tus puav leej yog neeg txhaum huv tib si. Tsis muaj ib tug tib neeg twg uas yog neeg ncaj ncees lossis yog neeg zoo kiag li. Thaum peb kawm los no, lossis peb kawm li no mus zuj zus ntawd, peb yuav kawm txog tus Tswv Yexus txoj kev tuag saum tus ntoo khaub lig, thiab kawm txog txoj kev cawm dim uas Vajtswv pub rau peb txhua tus zoo li cas. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb yuav los mus saib Vajtswv txoj lus kom meej hais tias tseeb tiag Vajtswv txoj lus tau hais li cas rau peb. Vajtswv txoj lus tau hais li cas rau peb tib neeg ntiaj teb, thiab tus tib neeg uas nws tau txais Vajtswv txoj kev dim lawm, nws yuav tsum ua lub neej zoo li cas pub rau Vajtswv. Yog peb hais tias peb yog ib tug uas ntseeg lawm, es peb lam ua peb lub neej ua dog ua dig, peb puas yog ib tug ntseeg Vajtswv tiag? Qhov ntawd yog qhov peb yuav tau xav. Thov Vajtswv pab kom peb yuav tau nkag siab thiab paub txog txoj kev dim thiab txoj kev hlub uas Vajtswv muab pub rau peb lawm. Kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yuav coj peb los mus saib ua ntu zuj zus. Hnub no coj peb los mus saib tus ntiv tes thib ib, lossis tus ntiv tes xoo. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Yauhas tshooj 1 nqe 1 txog nqe 5. Vajtswv txoj lus qhov no, peb los saib tus ntiv tes xoo. Tus ntiv tes xoo no peb hais txog rau Vajtswv. Yog vim li cas peb thiaj muab tus ntiv tes xoo no coj los hais txog tias yog Vajtswv? Rau qhov tus ntiv tes xoo no nws nyob ib leeg xwb na. Vajtswv yog Vajtswv tib leeg Vajtswv xwb, muaj tib tug Vajtswv xwb, tsis muaj lwm tus yog Vajtswv li. Yog li ntawd, muab ua kom peb cim tau yooj yim tshaj plaws, tus ntiv tes xoo yog hais txog Vajtswv. Yauhas tshooj 1 nqe 1 txog nqe 5, Vajtswv txoj lus thiaj li tau qhia rau peb pom li no hais tias, thaum chiv keeb txoj lus yeej los muaj nyob, thiab txoj lus ntawd yeej nrog Vajtswv nyob, thiab txoj lus ntawd yog Vajtswv. Thaum chiv keeb nws yeej nrog Vajtswv nyob. Vajtswv kom txoj lus ntawd tsim txhua yam, tsis muaj ib yam dab tsi uas tsis yog txoj lus ntawd tsim tshwm los. Txoj lus ntawd yog txoj hauv paus txoj sia, thiab txoj sia ntawd yog neeg txoj kev kaj. Txoj kev kaj ci tuaj rau hauv qhov tsaus ntuj, mas qhov tsaus ntuj kov tsis yeej qhov kaj. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thaum peb hais txog Vajtswv, tus uas ntseeg Vajtswv lawv yuav tsum ntseeg hais tias Vajtswv yog tus uas zoo li cas. Kwv tij neej tsa sawv daws, muaj ntau zaug peb ntseeg hais tias muaj Vajtswv, peb ntseeg hais tias muaj Vajtswv, tiam sis peb yeej tsis paub hais tias Vajtswv yog tus uas zoo li cas li. Hauv peb Hmoob li kev ntseeg, peb ntseeg hais tias Vajtswv txawj tuag, lossis Hmoob hais tias Yawm Saub txawj tuag lawm. Mas yog li ntawd peb thiaj li yuav tsum tau nkag siab kom meej meej hais tias thaum uas peb los ntseeg Vajtswv lawm, peb txoj kev xav ntawm qhov uas Yawm Saub txawj tuag ntawd thiab Vajtswv uas peb ntseeg yog zoo li cas. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb yuav tau los mus saib ua ke, saib zoo li cas. Thawj yam kuv xav coj peb los mus saib ua ke ntawm qhov uas hais txog tias Vajtswv yog tus zoo li cas. Vajtswv txoj lus qhov no thiaj li qhia rau peb tias Vajtswv yog tus xub nyob dua ib puas tsav yam huv tib si. Chiv Keeb tshooj 1 nqe 1 tias chiv keeb thaum ub Vajtswv tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm Vajtswv txoj lus nqe no qhia rau peb paub hais tias thaum chiv keeb Vajtswv, xub pib lub npe hu ua tias Vajtswv no na, qhov no txhais tau tias Vajtswv yeej xub nyob dua ib puas tsav yam huv tib si. Tsis tas li ntawd, yog peb saib ntawm Yauhas tshooj 1 kuj hais ib yam nkaus li ntawd na, hais tias thaum chiv keeb txoj lus yeej los muaj nyob, thiab txoj lus ntawd yeej nrog Vajtswv nyob, thiab txoj lus ntawd yog Vajtswv. Qhov no qhia hais tias thaum chiv keeb txoj lus ntawd yeej muaj nyob los lawm. Lo lus uas hais tias txoj lus qhov no ne yog hais txog Tswv Yexus ntag. Lo lus hais tias txoj lus, lo lus ntawd hais txog tus Tswv Yexus ntag. Qhov no qhia rau peb paub meej hais tias tus Tswv Yexus yog Vajtswv thiab yeej nyob puag thaum chiv keeb los lawm. Peb ua Vajtswv tsaug. Tus uas ntseeg Vajtswv lawm, nws yuav tsum ntseeg hais tias Vajtswv xub nyob dua ib puas tsav yam huv tib si. Tsis muaj leej twg tsim Vajtswv. Vajtswv nws yog lub hauv paus thiab yog lub hauv ntsis. Vajtswv txoj lus ntawd tshwm sim thiaj li tau qhia hais tias nws yog lub hauv paus thiab yog lub hauv ntsis. Koj saib Vajtswv txoj lus tshwm sim tshooj 1 nqe 8, Vajtswv txoj lus hais no tias, tus Tswv uas yog Vajtswv uas muaj nyob nim no thiab ib txwm muaj nyob thiab yuav los, thiab yog tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus hais tias, kuv yog Alafas thiab yog Omekas. Qhov no qhia rau peb pom tau hais tias Vajtswv yeej nyob puag thaum ub los, Vajtswv yeej yog lub hauv paus thiab yog lub hauv ntsis, tsis muaj leej twg tsim Vajtswv, thiab Vajtswv tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj niam muaj txiv zoo li peb leej tib neeg, tsis muaj leej twg yug Vajtswv. Kwv tij neej tsa sawv daws, peb tib neeg nkag siab yooj yim hais tias txhua yam yuav tsum muaj niam muaj txiv thiaj li muaj peb, rau qhov peb tib neeg no, peb tib neeg nkag siab npaum li qhov uas peb yog tib neeg xwb. Tiam sis peb yuav tsum ntseeg hais tias Vajtswv yog tus uas nyob siab dua qhov uas peb lub hlwb txawj to taub tau. Peb tsis muaj peev xwm yuav nkag siab txog Vajtswv tau tag nrho huv tib si. Yog li ntawd peb yuav tsum siv kev ntseeg hais tias Vajtswv xub nyob dua ib puas tsav yam huv tib si. Tsis muaj leej twg tsim Vajtswv. Tsis muaj leej twg tsim Vajtswv. Peb txoj kev xav, peb xav tias Vajtswv yuav tsum muaj niam muaj txiv. Tiam sis kuv xav qhia rau koj tias tsis muaj leej twg tsim Vajtswv. Peb los saib qhov ob. Qhov ib ntawd Vajtswv yog tus xub nyob dua ib puas tsav yam. Qhov ob, Vajtswv yog tus muaj hwj chim. Yauhas tshooj 1 nqe 3 hais li cas? Vajtswv kom txoj lus ntawd tsim txhua yam, tsis muaj ib yam dab tsi uas tsis yog txoj lus ntawd tsim tshwm los. Vajtswv txoj lus qhia meej meej li no rau peb. Ntawm Vajtswv txoj lus qhov no qhia rau peb paub hais tias Vajtswv yog tus uas muaj hwj chim, yog tus uas tsim ib puas tsav yam huv tib si. Vajtswv txoj lus qhov no tseem qhia rau peb hais tias tsis muaj ib yam uas tsis yog txoj lus ntawd tsim tshwm los. Tsis muaj ib yam uas tsis yog txoj lus ntawd tsim. Es peb sawv daws yeej ruaj siab hais tias txhua yam uas peb lub qhov muag pom no, tsis hais cov hnub qub saum nruab ntug na. Yaxayas tshooj 40 nqe 26 hais li cas? Yaxayas tshooj 40 nqe 26 qhia hais tias cia li tsa muag ntsia saum ntuj. Leej twg tsim tej no? Yog tus uas coj tej hnub qub huv si los suav thiab hu txhua lub los raws li tej npe. Vim nws muaj hwj chim loj kawg nkaus thiab muaj zog heev, thiaj tsis tu ncua ib lub li. Kuv xav txhawb peb lub zog na. Ntawm nqe no qhia rau peb pom tau hais tias Vajtswv yog tus uas muaj hwj chim, nws tsim tau ib puas tsav yam saum nruab ntug. Nws yog tus uas tis tej hnub qub ntawd tej npe huv tib si. Peb ua Vajtswv tsaug uas tus Vajtswv uas peb ntseeg ntawd yog tus uas muaj hwj chim no na. Nws yog tus uas tsim tej hnub qub saum nruab ntug, yog tus uas tsim tag nrho txhua yam txhua tsav. Tsis tas ntawd, yog peb saib ntawm Yauhas uas peb tau nyeem tas los ntawd, tseem qhia rau peb paub hais tias Vajtswv yog tus uas tsim ib puas tsav yam huv tib si, tsis muaj ib yam uas tsis yog Vajtswv tsim tshwm los. Peb yuav tsum ntseeg hais tias txhua yam uas peb lub qhov muag pom no puav leej yog Vajtswv tsim. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thiab txhua yam muaj nyob yog nyob los ntawm Vajtswv lub hwj chim xwb. Yog muaj nyob los ntawm Vajtswv lub hwj chim. Caw koj thiab kuv peb sawv daws, peb sim los mus saib rau nram hiav txwv thiab mas, thiab txhua yam tsiaj uas nyob rau hauv hiav txwv ntawd muaj ntau npaum li ntawd. Muaj ntau npaum li ntawd, tsis muaj neeg suav txheeb kiag li no na. Tsis muaj neeg suav tej tsiaj uas nyob rau nruab deg thiab hauv hiav txwv ntawd txheeb. Vajtswv yog tus uas tsim tag nrho huv tib si. Nws yog tus uas kav tag nrho. Txhua yam no puav leej yog Vajtswv tsim. Peb ua Vajtswv tsaug uas nws yog tus uas tsim ib puas tsav yam huv tib si. Vajtswv txoj lus qhov no yeej qhia meej hais tias tsis muaj ib yam uas tsis yog txoj lus ntawd tsim tshwm los, lossis tsis yog nws tsim kiag li. Txhua yam puav leej yog nws tsim. Tus uas ntseeg Vajtswv lawm nws yuav tsum ntseeg hais tias Vajtswv yog tus uas tsim ib puas tsav yam huv tib si. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, tus uas ntseeg lawm yuav tsum ntseeg tias Vajtswv yog tus uas tsim ib puas tsav yam huv tib si, tsis muaj ib yam uas tsis yog Vajtswv tsim no na. Tus uas lawb dab lawm yog nws tsis ntseeg hais tias txhua yam yog Vajtswv tsim, ces tus ntawd no na ntseeg tsis yog lawm os. Yog koj tsis ntseeg tias txhua yam yog Vajtswv tsim na ces koj ntseeg tsis yog lawm. Cov ntseeg uas ntseeg raws li Vajtswv txoj lus yeej ntseeg hais tias Vajtswv yog tus uas tsim ib puas tsav yam tiag tiag li. Ua Vajtswv tsaug cov kwv tij neej tsa sawv daws. Tus uas ntseeg yuav tsum ntseeg tias Vajtswv tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb no tau rau hnub thiab hnub xya Vajtswv so. Qhov no qhia rau peb paub hais tias thaum Vajtswv tsim ib puas tsav yam ntawd no na, Vajtswv hais tias zoo. Thaum Vajtswv tsim ib puas tsav yam ntawd Vajtswv tias zoo. Vajtswv tsis tau hais tias ib hnub zoo ib hnub tsis zoo, tiam sis txhua hnub puav leej zoo tag nrho huv tib si. Peb ua Vajtswv tsaug rau txhua hnub huv tib si. Peb yuav tsum ntseeg hais tias Vajtswv tsim tib neeg, thiab tsim tib neeg zoo li Vajtswv tus yam ntxwv. Tus ntseeg Vajtswv lawm na, yuav tsum ntseeg tias Vajtswv tsim tib neeg zoo li Vajtswv tus yam ntxwv. Chiv Keeb tshooj 1 nqe 26 thiaj li hais tias, thiab Vajtswv hais tias cia peb tsim tib neeg zoo li peb tus yam ntxwv thiab zoo li peb. Cia lawv muaj hwj chim tswj fwm tej ntses hauv hiav txwv thiab tej nas noog saum nruab ntug thiab tej tsiaj txhu thiab lub ntiaj teb huv si thiab txhua yam tsiaj uas nkag hauv lub ntiaj teb. Vajtswv thiaj li tsim neeg raws li Vajtswv tus yam ntxwv, raws li Vajtswv tus yam ntxwv ntawd nws tsim neeg, nws tsim neeg kom muaj txiv neej thiab poj niam. Ua Vajtswv tsaug cov kwv tij. Qhov no thiaj li qhia rau peb paub hais tias Vajtswv yog tus uas tsim tib neeg, thiab Vajtswv nws thiaj li hais tias nws tsim tib neeg zoo li nws tus yam ntxwv. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, txhua yam uas Vajtswv tsim los ntawd na, tsis muaj ib yam uas Vajtswv tsim tshwj xeeb npaum li Vajtswv tsim tib neeg os. Rau qhov thaum Vajtswv tsim txhua yam ntawd Vajtswv hais kom muaj ces txawm cia li muaj xwb. Tsis muaj qhov uas Vajtswv tshuab pa rau tib neeg lub qhov ntswg no li. Tsis muaj qhov uas Vajtswv tshuab pa zoo li tib neeg no na. Tiam sis thaum uas Vajtswv tsim tib neeg ntawd no Vajtswv tshuab pa rau tib neeg lub qhov ntswg, mas qhov no qhia peb paub tias Vajtswv pub tib neeg muaj ntsuj plig. Koj sim saib ntawm Chiv Keeb tshooj 6 nqe 3 saib, thaum tib neeg ua txhaum loj lawm na, es Vajtswv ua li cas? Vajtswv tias kuv yuav tsis pub kuv tus ntsuj plig rau neeg, nrog neeg nyob mus ntev lawm. Qhov no yog tus ntsuj plig uas Vajtswv pub rau tib neeg uas yog peb tus ntsuj plig. Qhov no qhia rau peb paub tias tib neeg muaj ntsuj plig. Kuv xav txhawb koj lub dag lub zog, tej tsiaj uas Vajtswv tsim ntawd na, nco ntsoov os, tsis muaj ntsuj plig na, tsis hais tsiaj nyeg tsiaj qus, puav leej tsis muaj ntsuj plig. Tiam sis peb pom tau hais tias thaum Vajtswv tsim tib neeg no na, Vajtswv txoj lus hais thaum nws tsim tib neeg na nws tsim zoo li Vajtswv tus yam ntxwv, ces qhov ntawd muaj ntsuj plig, muaj tswv yim txawj xav txawj xaiv. Peb ua Vajtswv tsaug qhov uas nws tsim tau peb zoo li nws tus yam ntxwv. Qhov uas Vajtswv tsim peb zoo li Vajtswv tus yam ntxwv, kuv xav piav me ntsis rau peb mloog li no. Koj saib, Vajtswv pub tib neeg muaj hwj chim. Vajtswv muaj hwj chim os. Vajtswv muaj hwj chim, Vajtswv pub tib neeg muaj hwj chim. Vajtswv yog ntsuj plig, Vajtswv pub tib neeg muaj ntsuj plig. Ok. Vajtswv yog tus dawb huv thaum ntawd tib neeg dawb huv no na. Vajtswv yog tus muaj sia mus ib txhis, tib neeg muaj sia mus ib txhis thaum ntawd. Qhov no yog qhov uas tib neeg zoo li Vajtswv tus yam ntxwv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb ua Vajtswv tsaug. Vajtswv tsim tau txhua yam txhij txhua lawm, nws thiaj li tsim tus tib neeg uas nws hlub tshaj ntawd los nyob rau hauv lub ntiaj teb uas nws tsim no. Kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv tseem pub tib neeg kav tag nrho ib puas tsav yam tsiaj huv tib si thiab tag nrho lub ntiaj teb no huv si. Kwv tij, peb ua Vajtswv tsaug xwb, peb ua Vajtswv tsaug rau txhua yam no huv tib si. Thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog. Peb los saib qhov ntxiv mus. Qhov ib, qhov ob lawm, qhov peb tuaj. Qhov ib ntawd Vajtswv xub nyob dua ib puas tsav yam. Qhov ob Vajtswv muaj hwj chim, qhov peb Vajtswv yog tus dawb huv. Yaxayas tshooj 6 nqe 3 tias lawv ib leeg hu rau ib leeg tias, Yawmsaub uas muaj hwj chim loj kawg nkaus dawb huv dawb huv dawb huv, nws lub hwj chim ci ntsa iab puv nkaus lub ntiaj teb. Peb zoo niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog peb saib Vajtswv txoj lus qhov no na yom, peb saib Vajtswv txoj lus qhov no ces Vajtswv txoj lus qhov no thiaj li qhia rau peb pom tau hais tias Vajtswv yog tus uas dawb huv. Vajtswv yog tus uas dawb huv kawg nkaus thiab yog tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus li na. Txawm yog cov tub txib saum ntuj los twb ntsia tsis tau Vajtswv qhov uas nws dawb huv li na. Lawv tseem muab lawv ob sab kooj tis coj mus npog lawv lub ntsej muag huv si thiab npog lawv ob txhais ko taw. Qhov no qhia hais tias lawv tsis dawb huv txaus, cov tub txib saum ntuj na lawv twb dawb huv tsis txaus. Lawv thiaj li qhuas Vajtswv hais tias Vajtswv tus uas dawb huv kawg nkaus, dawb huv, dawb huv, dawb huv kawg nkaus. Peb pom tau hais tias Vajtswv yog tus uas dawb huv. Txoj kev txhaum yuav nrog Vajtswv nyob ua ke tsis tau li, lossis Vajtswv yuav koom nrog txoj kev txhaum ua ke yeej tsis tau kiag li na, vim nws yog tus uas dawb huv, nws yeej yuav rau txim rau txoj kev txhaum xwb li. Vajtswv txoj lus, kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv txoj lus ntawm Loos tshooj 6 nqe 23 mas thiaj li qhia tias nuj nqe ntawm txoj kev txhaum yog kev tuag, rau qhov Vajtswv yuav rau txim rau txoj kev txhaum. Qhov no qhia rau peb paub hais tias Vajtswv yog tus uas dawb huv thiab tsis muaj ib qhov txhaum nyob rau hauv nws kiag li. Thov Vajtswv txhawb peb lub dag lub zog cov phooj ywg. Koj nco zoo na, muaj ib tug yawg thiaj li hais tias Vajtswv ua tsis tau dab tsi. Sawv daws tab tom mloog, Vajtswv ua tsis tau dab tsi. Lawv sawv daws tab tom xav Vajtswv ua tsis tau dab tsi li. Tus tias, Vajtswv ua tau txhua yam, Vajtswv ua tau txhua yam. Tiam sis muaj ib tug uas nug ntawd tias Vajtswv ua tsis tau txhua yam, tshuav ib yam, Vajtswv ua tsis tau txhaum, lossis Vajtswv tsis txawj ua txhaum, txoj kev txhaum nyob tsis tau hauv Vajtswv. Yog ntawd tus tib neeg uas yug dua tshiab lawm mas nws yuav tsum ntseeg tias Vajtswv yog tus uas dawb huv, dawb huv tiag tiag li na. Tsis muaj ib tug uas yuav dawb huv npaum li Vajtswv li, tsis muaj ib tug li. Dhau qhov ntawd peb los mus saib ntxiv. Peb saib qhov ib, Vajtswv yog tus uas xub nyob dua ib puas tsav yam. Qhov ob, Vajtswv yog tus muaj hwj chim. Qhov peb, Vajtswv yog tus dawb huv, thiab qhov plaub uas peb saib ua ke yog Vajtswv yog ntsuj plig. Yauhas tshooj 4 nqe 24, Vajtswv yog ntsuj plig, mas cov uas pe hawm nws yuav tsum pe hawm ntawm ntsuj plig thiab qhov tseeb. Vajtswv txoj lus qhia meej tseeb tseg li no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tus uas ntseeg lawm ne yuav tsum ntseeg tias Vajtswv yog ntsuj plig, nws nyob tau txhua qhov huv tib si thiab nws paub txhua yam lus tib si. Muaj ib txhia nkag siab tias Vajtswv nyob deb dhau lawm, muaj ib txhia nkag siab tias Vajtswv nyob deb dhau lawm vim peb thov Vajtswv no na. Vim peb thov Vajtswv nyob rau ib lub teb chaws, tus uas mob ho nyob dua ib lub teb chaws, es xyov kev thov Vajtswv puas yuav muaj kuab mus txog. Peb Hmoob peb yeej muaj kev ntseeg li no no na, thaum uas peb tseem coj dab os, ces peb yeej ntseeg hais tias koj toj roob hauv pes no na, peb ntseeg tias toj roob hauv pes nyias muaj nyias ib tug dab kav li. Peb yeej ntseeg tias toj roob hauv pes nyias muaj nyias ib tug dab kav li no na. Vajtswv txoj lus yeej hais txog dab tsis thooj li Vajtswv, vim dab yeej nyob tsis tau txhua qhov. Ces yog li ntawd thaum uas peb Hmoob los ntseeg Vajtswv lawm, peb cia li muab Vajtswv piv zoo li tej dab xwb no na. Ok, peb cia li muab Vajtswv piv zoo li tej dab xwb, vim peb twb xub muaj txoj kev ntseeg qub ntawd faus rau hauv peb lub hlwb thiab peb txoj kev ntseeg lawm. Mas yog li ntawd thaum uas peb los mus ntseeg Vajtswv lawm na, peb yuav tsum tau ntseeg hais tias Vajtswv nyob tau txhua qhov huv tib si, nws yog ntsuj plig thiab nws paub txhua yam lus, nws tsis thooj li tej tim tswv lossis tej dab uas peb xav hais tias nws nyob tsis tau txhua qhov. Kwv tij neej tsa sawv daws, muaj ib zaj uas lawv piav li no hais tias, muaj ib tug xib fwb no na, peb tsis paub tias xyov nws npe hu li cas, lawv piav xwb os, ces muaj ib tug xib fwb nws mus rau teb chaws Amelikas, lossis nws mus rau teb chaws Amelikas. Ces thaum ntawd nws mus thov Vajtswv ntiab dab, ces nws thiaj tias, O Vajtswv, thov koj ntiab cov dab no tawm na, vim ntshai thaum uas Hmoob tuaj teb chaws Amelikas no mas ntshe yog cov nyuag dab no lawm, nrog lawv ya nyoob hoom tuaj lawm, teb chaws Amelikas thiaj li muaj dab. Kwv tij neej tsa sawv daws, peb sim saib os, qhov no qhia rau peb pom tau tias Hmoob yeej muaj kev ntseeg hais tias dab nyob tsis tau txhua qhov, ces lawv txawm muab Vajtswv coj los piv zoo li tej dab thiab tej tim tswv ntawd lawm thiab. Lawv xav tias Vajtswv nyob tsis tau txhua qhov. Peb yog cov uas ntseeg Vajtswv lawm, peb yog cov uas los mus ntseeg Vajtswv lawm, peb yuav tsum tau ntseeg tias Vajtswv nyob tau txhua qhov. Tsis muaj dab tsi uas yuav thaiv tau Vajtswv no na. Nws nyob tau txhua qhov hauv tib lub sij hawm. Piv xam hais tias cov uas nyob tim Amelikas thiab cov uas nyob rau sab Axias tib txhij thov Vajtswv los Vajtswv yeej paub tag nrho huv tib si thiab to taub txhua yam huv tib si. Tsis muaj ib yam uas nws tsis paub thiab nws tsis to taub. Tsis muaj li. Kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv paub txhua yam lus huv tib si. Tsis muaj ib yam lus twg uas Vajtswv tsis paub no na. Es peb tsum tau nco ntsoov hais tias txhua yam lus puav leej yog los ntawm Vajtswv los. Yog peb saib ntawm Chiv Keeb tshooj 11 nqe 1 txog nqe 8 no, mas peb yuav pom tau tias thaum tib neeg hais ib yam lus xwb, tib neeg xav ua yam twg los tib neeg cia li ua li na. Tib neeg xav ua yam twg tib neeg ua tau li. Ces Vajtswv thiaj li los ua rau lawv hais ntau yam lus, lawv thiaj li tawg khiav ua rws niaj thiab mus thoob lub qab ntuj no. Qhov no qhia rau peb paub hais tias Vajtswv paub txhua yam lus thiab txhua yam lus ntawd yog los ntawm Vajtswv los xwb. Muaj ib txhia kuj xav hais tias thaum peb thov Vajtswv ua lus Hmoob yam li uas Vajtswv tsis tshua paub pes tsawg. Peb yuav tsum thov ua lus Thaib lossis lwm yam lus mas zoo li uas muaj ceem zog sub. Muaj ib txhia xav li ntawd. Qhov no yog tib neeg txoj kev xav, thiab peb Hmoob yeej ib txwm xav puag thaum ub los lawm. Tsis yog li ntawd na. Vajtswv paub txhua yam lus. Tus uas ntseeg Vajtswv lawm yuav tsum ntseeg tias Vajtswv paub txhua yam li. Tsis tas li ntawd peb saib qhov ntxiv mus, Vajtswv yog Vaj Peb Leeg. Thaum peb los tham txog Vaj Peb Leeg no, yog dab tsi? Qhov no yog ib yam uas to taub nyuaj kawg nkaus li na. Peb yeej nkag siab nyuaj kawg nkaus li na. Peb yeej tsis to taub na. Vim hais tias yog hais txog Vajtswv lub meej mom lawm ces peb yeej nkag siab nyuaj kawg nkaus li. Tiam sis txawm li no los xav kom peb maj mam thiab yuav nkag siab npaum li uas peb qhia tau lossis Vajtswv qhia rau peb paub. Peb nkag siab thiab peb ntseeg hais tias Vajtswv uas yog Vaj Leej Txiv, Tswv Yexus uas yog Vaj Leej Tub thiab Vajtswv Ntsujplig uas dawb huv ntawd yog tib tug Vajtswv. Ntawm peb leeg no puav leej yog tib tug Vajtswv na. Nco ntsoov hais tias Vajtswv uas yog Leej Tub tsis yog Leej Txiv, tiam sis yog Vajtswv. Vaj Leej Txiv tsis yog Leej Tub tiam sis yog Vajtswv. Vaj Ntsujplig yeej ua tsis tau Leej Tub thiab Leej Txiv tiam sis nws yog Vajtswv, yog tib tug Vajtswv. Qhov no peb yuav tsum tau siv kev ntseeg, vim peb yeej tsis txawj to taub tag. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog peb saib ntawm uas Tswv Yexus hais rau nws cov thwj tim Yauhas tshooj 10 nqe 30, Tswv Yexus hais tias kuv thiab Leej Txiv yog tib tug xwb. Ntawm nqe no thiaj li qhia rau peb paub hais tias nws yog Vajtswv, thiab Leej Txiv yog Vajtswv. Tsis muaj ib tug twg uas muaj hwj chim loj dua ib tug, tiam sis muaj hwj chim sib luag zog. Ntawm Yauhas tshooj 1 nqe 1, thaum chiv keeb txoj lus yeej los muaj nyob, thiab txoj lus ntawd yeej nrog Vajtswv nyob, thiab txoj lus ntawd yog Vajtswv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm nqe no yeej qhia rau peb paub meej meej lawm hais tias nws yog Vajtswv tiag tiag. Tiam sis thaum uas lo lus hais tias txoj lus, lo no na yog hais txog tus Tswv Yexus. Lo lus hais tias txoj lus no yog hais txog tus Tswv Yexus. Yog peb saib ntxiv mus rau nqe 4 mas peb thiaj yuav pom tau hais tias yog Tswv Yexus tiag. Ces raws li qhov uas peb to taub no, qhov uas peb saib no, mas yeej qhia rau peb paub hais tias Tswv Yexus uas yog Leej Tub thiab yog Vaj Leej Txiv, yog tib tug Vajtswv. Tswv Yexus uas yog Vaj Leej Tub thiab Vajtswv yog Vaj Leej Txiv yog tib tug Vajtswv. Dhau ntawd ne, tus Tswv Yexus tseem hais rau nws cov thwj tim hais tias, ntawm Yauhas tshooj 14 na, peb saib nqe 8 no yog, Yauhas tshooj 14 nqe 8, Fili hais rau nws tias, tus Tswv, thov koj qhia Leej Txiv tshwm rau peb pom mas peb thiaj li txaus siab. Yexus hais rau nws hais tias, Fili, kuv nrog nej nyob ntev txog tav no lawm, nej tseem tsis paub kuv thiab los? Tus uas pom kuv kuj yog pom Leej Txiv. Koj yuav hais tau li cas tias, thov qhia Leej Txiv tshwm rau peb pom? Koj tsis ntseeg tias kuv nyob hauv Leej Txiv thiab Leej Txiv nyob rau hauv kuv los? Tej lus uas kuv hais rau nej ntawd, kuv tsis tau hais raws li kuv lub siab xwb, tiam sis Leej Txiv uas nyob hauv kuv ua nws tes hauj lwm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm nqe no thiaj li qhia rau peb pom tau tias Tswv Yexus hais rau nws cov thwj tim meej meej li no ntag. Tswv Yexus hais rau nws cov thwj tim meej meej. Es yog li ntawd peb yuav tsum tau ntseeg xwb, tsis yog yuav muab coj los mus saib no na yog, lossis saib puas muaj tseeb. Vim tsis muaj leej twg tos tau Vajtswv tag nrho txhua yam. Vajtswv nws qhia nws li cas rau peb, ces peb tsuas yog tib neeg xwb, peb tsuas nkag siab npaum li ntawd xwb. Hais txog ntawm Vaj Ntsujplig, kwv tij neej tsa sawv daws, Mathais tshooj 28 nqe 20 ne, Tswv Yexus tau hais li cas? Thiab qhia kom lawv tuav rawv txhua yam uas kuv twb qhia rau nej lawm, thiab kuv yuav niaj hnub nrog nraim nej nyob mus txog lub sij hawm kawg. Ntawm nqe no qhia tias Tswv Yexus cog lus tseg yuav nrog peb nyob. Yog peb saib ntawm Yauhas tshooj 14 thiab Yauhas tshooj 16, Tswv Yexus yuav xa tus pab los no na yog, tus ntawd yog Vaj Ntsujplig uas dawb huv. Ces qhov uas Tswv Yexus hais tias kuv yuav niaj hnub nrog nraim nej nyob txog thaum lub ntiaj teb no kawg, raws li uas kuv li kev nkag siab os, raws li kuv li kev nkag siab, peb thiaj li paub tias yog Vaj Ntsujplig tus dawb huv. Vaj Ntsujplig yeej nrog tib neeg nyob. Tswv Yexus tab tom hais txog Vaj Ntsujplig. Ces yog li ntawd peb thiaj li paub hais tias Vajtswv yog Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig uas dawb huv, yog tib tug Vajtswv. Muaj kev xav ib yam nkaus, koom ua ib ke, tiam sis peb pom ntawm peb yam no tshwm hauv tib tug Vajtswv ntawd los xwb, uas yog Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig uas dawb huv, tib tug Vajtswv xwb no na. Peb los saib qhov nqe 6 ua ke uas hais txog Vajtswv. Vajtswv yog tus uas ncaj ncees. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thaum peb hais txog txoj kev ncaj ncees peb yuav pom tau hais tias qhov uas Vajtswv yog tus uas ncaj ncees vim tej lus uas nws tau cog lus tseg. Vim tej lus uas nws tau cog lus tseg lawm nws yeej nco ntsoov thiab ua raws nraim li tej lus uas nws tau cog lus tseg. Txawm yog lub sij hawm ntawd yuav ntev mus npaum li cas los Vajtswv yeej nco ntsoov nws tej lus cog lus tseg li na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb sim saib seb Vajtswv cog lus tseg rau Abraham hais tias nws caj ces yuav mus ua cev qhev rau txawv teb chaws no na. Es tom qab ntawd peb thiaj li pom tau tias thaum uas Yakhauj tus tub Yauxej ntawd nws mus rau tim Iziv lub teb chaws, thaum muaj kev tshaib kev nqhis no na, ces Yauxej thiaj li coj lawv tsev neeg tag nrho 72 leeg no na, lossis 70 leej ntawd mus rau tim Iziv teb chaws huv tib si. Thaum lawv ua cev qhev 400 xyoo lawm no, Vajtswv thiaj li txib Mauxes mus coj lawv tawm tim Iziv lub teb chaws los mus rau lub teb chaws uas Vajtswv cog lus tseg tias Vajtswv yuav muab rau lawv lossis muab rau Abraham, Ixaj thiab Yakhauj. Lub teb chaws ntawd yog teb chaws Khana-as uas niaj hnub nim no yog teb chaws Israel. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, dhau ntawd peb tseem pom tau tias thaum uas Vajtswv cog lus tseg tias nws yuav xa tus Cawmseej los, ces nws yeej ua raws li tej lus uas nws tau cog lus tseg. Txawm yog haiv neeg Yixalayees tsis mloog Vajtswv lus thiab pheej ua txhaum ntau yam ntau tsav heev, los Vajtswv yeej ua raws li nws tej lus uas nws tau cog lus tseg rau Abraham, Ixaj thiab Yakhauj. Vajtswv ua raws li tej lus uas Vajtswv cog lus tseg rau Adas thiab Evas ntawm Chivkeeb tshooj 3 nqe 15. Yog li ntawd, Vajtswv yog tus uas ncaj ncees mus ib txhis. Vajtswv tseem ncaj ncees mus ib txhis. Thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb tseem yuav kawm mus rau tus ntiv tes thib ob ntxiv lawm yav tom ntej. Thov caw koj nrog kuv thiab peb sawv daws yuav kawm txuas ntxiv mus. Thov Vajtswv foom koob.